Ơ neh met wa hăng ƀing gơyut, hơdôm gru rup pơpuih ƀang phrâo glăk gum djru ană plơi djuai ania aset hơđong kơjăp hloh amăng tơlơi hơdip. Amăng rơnuč mông pơdah rup hrơi anai, ƀing ta amra hrŏm pŏt glaĭ hăng hơdôm plơi pla Tây Nguyên. Anih rim boh sang dŏ kơyâo hnal, jua čing sar, khung čơkô ƀu djơ̆ kơnong kơ dưi hmâo djă pioh hrup hăng pơhơdor, mơ̆ glăk jing phŭn pơtrŭt kơ kyar đĭ. Sa hrơi blan phrâo glăk pŏk rai, ƀlung mơ̆ng sĭt gru hiam gru grua mơ̆ng ană plơi djuai ania aset. Hlâo adih, tơlơi hơdip mơ̆ng sang anŏ amai Rơchăm Trư ƀơi ƀao Ia Ly biă lĕ tơki nao amăng đang hma, hrui mă pơtlep hrŏm kơjăp hăng bơyan. Samơ̆ laih anŭn, tơdang mơ̆ng mŭt tŏm hơdôm anih hrăm pơtŏp gah čuă ngui khul tơpuôl, ƀuh hơdôm khul mơnuih tuai sem truh pơ plơi hrơi jai lu hloh, amai Trư blung pơmĭn pơplih phrâo. Sang kơyâo hnal đưm mơ̆ng sang anŏ ƀu djơ̆ kơnong kơ pioh dŏ, mơ̆ dưi jing anih čơkă mơnuih tuai, ƀuh pơdah gru hiam djuai ania. Kâo ƀuh plơi kâo hmâo lu anih hrăm, bă blai gru hiam đưm, mơnuih tuai truh hrơi jai lu. Yua anŭn kâo pơmĭn ngă sang kơyâo hnal kơ mơnuih tuai mŭt tŏm hăng pĭt glaĭ ƀơi anai. Ƀu djơ̆ kơnong kơ hơjăn amai Trư, ƀơi Ia Ly lu sang anŏ hrŏm pơplih tơlơi pơmĭn, čuă ngui khul tơpuôl ƀu dŏ lĕ bruă hling hlang, mơ̆ jing lĕ bruă hrŏm mơ̆ng tar ană plơi. Mơnuih thâo mơñam rê lĕ mơñam, pô rơgơi mơñam bung bai lĕ mơñam, mơnuih thâo tông čing mơak lĕ wai pioh čing. Rim mơnuih sa bruă, samơ̆ hrŏm sa tơlơi čang kiăng, wai pioh tơlơi mă hơjăn gru hiam mơ̆ng djuai ania. Tơlơi pơplih anŭn truh mơ̆ng iâu pơtrŭt mơ̆ng chính quyền, samơ̆ yôm phăn hloh lĕ sĭt tơlơi thâo hluh mơ̆ng ană plơi. Gru hiam mơ̆ng anih anăm ƀu djơ̆ lĕ triăm hmâo lĕ dŏ nanao, mơ̆ anih anăm kiăng kơ dưi wai pioh hăng ƀuh pơdah mă hơđong kơjăp. Kâo mŭt tŏm gru rup čuă ngui khul tơpuôl mơ̆ng thŭn 2020, truh pơ anai kâo čih anăn ngă sang đih pơdơi, čang kiăng djŏp mơnuih thâo truh gru hiam mơ̆ng ană plơi amăng plơi lu hăng rơhaih hloh. Čuă ngui khul tơpuôl ba truh lĕ hơdôm tơlơi mŭt tŏm rơđah, mơ̆ng mơñam rê, mơñam bung bai, tăp pơdai truh kơ pĕ kơphê tui bơyan. Tơlơi hơdip mơ̆ng ană plơi hiư̆m pă, mơnuih tuai mŭt tŏm djơ̆ tui anŭn. Jĕ giăm hăng bă blai tơlơi mơak, biă lĕ ană plơi Jrai juăt laih hăng bruă hmâo lu mơnuih tuai truh čuă ngui, sem hluh gru hiam, yua anŭn djŏp mơnuih amăng plơi hơ̆k mơak hăng jĕ giăm biă, prăp pre jing pô črâo jơlan čuă ngui sĭt. Plơi kâo lu mơnuih thâo mơñam rê, mơñam bung bai, kâo dưi hmâo yă amĭ črâo mơñam mơ̆ng anet truh ră anai, ƀu hơdor mơñam dưi hơdôm blah eng ao. Mơnuih tuai truh čuă ngui pơ plơi pioh pơpŭ bơni mơñam hiam, laih anŭn blơi djă glaĭ, hlơi kiăng hrăm lĕ lăng mơneč mơñam rê, kâo prăp pre črâo brơi kơ djŏp mơnuih thâo gah bruă ngă gru đưm mơ̆ng djuai ania Jrai. Amăng tơlơi hơdip pơplih phrâo, plơi Phung, plơi Kép ăt wai pioh tơlơi mă hơjăn, phŭn ia ƀơi plơi ăt dŏ rô hrĕm hlam. Hơdôm boh sang pơsat, rup trah kơyâo dŏ tŏng krah čư̆ kơmrŏng glai, ba truh kơ mơnuih tuai sa kual anih mơyang. Hrŏm hăng mŭt tŏm mơ̆ng chính quyền hăng juăt bruă gru hiam, lu anih mơdrô čuă ngui kơsem truh laih, gum djru ană plơi pơtrŭt ngă tour čuă ngui. Pơčoi anih mơdrô, ba triăm kơniăm gru hiam kual ƀôn lan kơ wưn ataih. Jơlan nao mơ̆ng kâo lĕ brơi dăp dưm glaĭ hơdôm triăm kơniăm djơ̆ hơdră hloh, alŭ mơñam rê dưi pơkŏ pơjing laih, kiăng hmâo homestay dơ̆ng. Jing lĕ anih dŏ pơdơi tơdang. Mơ̆ng anŭn kâo pơkŏ pơjing dơ̆ng hơdôm alŭ pơwih brơi pơkŏn, hrup hăng triăm ƀơ̆ng, črâo pơblang kual ƀôn lan. Tơdang mơ̆ng anŭn kâo amra pơčoi amăng črăn bruă hăng hơdôm rơwưng famtrip čuă ngui pơtlep hrŏm kual anih, tơdang mơ̆ng anŭn amra kyar đĭ tañ. Hơdră jơlan rơnuč mơ̆ng rơnuč thŭn 2025 hăng pơ anăp truh amra črâo pơblang kơ ană plơi ngă sang đih pơdơi. Tŏ tui anŭn lĕ gir wai pioh gru hiam đưm hăng pŏk dơ̆ng hơdôm anih hrăm pơtŏp, pơtlep hrŏm hăng hơdôm sang anŏ hrŏm črâo pơblang kiăng kơ tar ƀao hluh gah čuă ngui kyar đĭ juăt bruă, pơjing bruă ngă hơđong kơjăp hăng pơđĭ dlông hrui mă. Črăn bruă čuă ngui khul tơpuôl ƀơi ƀao Ia Ly mơ̆ng thŭn 2020 2025, hrui ƀŭt hlam brô 5000 tal tuai, amăng anŭn hmâo 4700 lĕ tuai čar rơngiao. Bruă anai brơi ƀuh hrui ƀŭt mơ̆ng gru hiam kual ƀôn lan, tơdang mơ̆ng pơkŏ hơduah mă djơ̆ mơneč, sĭt đah ană plơi ƀơi ƀôn lan rư̆ rơguăt hăng bruă ngă phrâo, thâo čơkă tuai, pơwih brơi kơphê, asơi brông, tông čing sar, ră ruai gah čư̆ dlai, biă lĕ ană plơi Jrai ƀơi plơi. Čuă ngui khul tơpuôl Ia Mơ Nông ƀao Ia Ly pơdah lĕ tơlơi kơčang kiăng gah rơwang črăn pơčoi ia rơsĭ mơtah, ba triăm kơniăm mă hơjăn mơ̆ng ƀôn lan truh lu hloh hăng mơnuih tuai. Amra dưi ƀuh mơ̆ng hơdôm plơi anet, tơlơi plih phrâo glăk hmâo ƀuh amăng rim ană plơi, ană plơi djuai ania aset ƀu djơ̆ kơnong kơ čơkă tuai mơ̆ dŏ čơkă tơlơi dưi, tơlơi dưi kiăng kơ ƀôn lan pơtrưn đĭ, gru hiam hơdip mơ̆ng tơlơi hơdip pơplih phrâo.